¿Texé nane nixĩ ya Cristu? Rü ngẽxguma tupauca ga taxü̃newa ínangúexẽẽtaeyane ga Ngechuchu rü duü̃xü̃güna naca. Rü ñanagürü: —¿Tü̱xcüü̃ nixĩ i ngẽma ngúexẽẽruü̃gü i mugüwa ngúexẽẽtaegüxü̃ i ñagüxü̃: Yima Cristu ya Tupana nüxü̃ unetacü rü nuxcümaü̃cü ga ãẽ̱xgacü ga Dabítaxa nixĩ, ñagüxü̃? ¿Rü ñuxãcü i ngẽmaãcü yadexagüxü̃? Erü nümatama ga Dabí rü ngẽxguma Tupanaãẽ i Üünexü̃ naãẽwa idexa̱xgu, rü ñanagürü: —Cori ya Tupana rü chorü Corixü̃ ñanagürü: Nuã chorü tügünecüwawa rüto rü chama nüxü̃ charüyexera curü uwanügü, rü tá curü ñaxtücutüwa tanaxü. ¿Notürü ñuxãcürüwa i Dabítaxa yixĩxü̃ ga Ngechuchu? Nümatama yixĩxü̃ ya cune. Notürü Corimaã naxuã̱xgu. Rü ngẽma muxü̃ma i duü̃xü̃gü rü taãẽãcüma Ngechuchuaxü̃́ inarüxĩnüẽ.